Chi kuájperakuecha, chári jatsïsï kuájperakua pa pínasï pakarani, ka ixamu ikichakueni uandani jalani, indeni jáxi migracioniri ambe, ka indeni kuájpirichani policia alikatechani ka agente de migración ka mátaru ambe olejtsïkurichani. Angari ambe aliaska ikichakueni ambe, indeksïni tátsikua chi ikichakueni uérachiati ambe, jimini corte de imigracioniri ambe. Angari no xu anapuka íni k'éri iréta jimbo Estados Unidos, ka inde agente de imigración kulacheskakini xiranda ambe imigracioniri, chári jatsïsï pa xérpientani. Ka enga inde agente de imigracionikini kulamalintaska ambe, indekini nójtu este, mámaru ambe jirinhachintani, ka t'úri jatsïsï kuájperata ambe, ka alinti no. Indeni agente de migración inde no jatsisti sésikua pa indekini jirinhachintani jalani, enga t'u no uékaka ambe. Ka engari jukari jatirika 18 uéxulini, kángulienti xiranda ambe, inde imigracioniri ambe t'úngeni jinguni. Ka engari no jatsiaka xirandi inde imigracioniri ambe, uanda eskari pínasï uéksïni pakarani. Ka engari no jatsiaka xirandi inde imigracioniri ambe, alia inde juramutichani eskari uéksïni pínasï pakarani, ka eskari uéksïni ma uandajpantani kuájpirini abogado alikata ma, pa indekini mámaru ambe uandachintani.